Asino ya̱a̱n me se quiꞌyaj Diose̱ chumii̱ ga̱ xta̱ꞌ a. Ga̱a ne̱ quiꞌyaj Diose̱ man ꞌo̱ snóꞌo, ne̱ ase vaa maꞌa̱n Diose̱ vaa soꞌ, quiꞌyaj Diose̱ a. Ne̱ Adán cuꞌna̱j snóꞌo yoꞌ a. Ne̱ cuneꞌ Diose̱ man Adán rque ꞌo̱ rej sa̱ꞌ ndoꞌo cuꞌna̱j Edén, ne̱ quirii Adán se‑chuvi̱i cunuda̱nj nij xcuu a. Ga̱a ne̱ quiꞌyaj Diose̱ ꞌo̱ chana̱, ne̱ tucuꞌnáj Adán Evá man noꞌ, ne̱ cayáán rcuaꞌa̱a̱n ro̱j soꞌ rej sa̱ꞌ cuꞌna̱j Edén a. Ne̱ cataj Adán rihaan nica̱ soꞌ Evá se vaa a̱j cataj Diose̱ rihaan soꞌ se vaa daj chiha̱a̱ míj se̱ chá ro̱j soꞌ chruj ma̱n raa̱ o̱rúnꞌ chruun ꞌyaj acaj yuvii̱ cuentá cheꞌé tucuáán sa̱ꞌ do̱ꞌ, tucuáán chiꞌi̱i̱ do̱ꞌ a̱ man ado̱nj. Tza̱j ne̱ tihaꞌ yuꞌunj Síí Chre̱e man chana̱ cuꞌna̱j Evá, taj soꞌ se vaa asa̱ꞌ chá noꞌ chruj ma̱n raa̱ chruun yoꞌ, ne̱ nagu̱un noꞌ ase vaa maꞌa̱n Diose̱ a. Ga̱a ne̱ cuno Evá snana̱ Síí Chre̱e, ne̱ chá noꞌ ꞌo̱ chruj yoꞌ, ne̱ rqué noꞌ ꞌo̱ chruj man Adán, ne̱ chá soꞌ uún a. Ne̱ ne cara̱nꞌ rá Diose̱ niꞌya̱j Diose̱ man ro̱j soꞌ a̱ maꞌ. Ne̱ cachríj rá ro̱j soꞌ se vaa cánj u̱u̱n vaa ro̱j soꞌ a. Ga̱a ne̱ catúj yuve̱ ro̱j soꞌ, tza̱j ne̱ nariꞌ Diose̱ man ro̱j soꞌ, ne̱ cataj Diose̱, xnáꞌanj Diose̱ man Adán: “Me rej va̱j so̱ꞌ ga̱. A̱j chá so̱ꞌ chruj cataj ꞌu̱nj rihaan so̱ꞌ se vaa daj chiha̱a̱ míj se̱ chá ro̱j so̱j naꞌ.” Ga̱a ne̱ nica̱j Diose̱ nuj xcuu, quiꞌyaj Diose̱ saga̱nꞌ Adán ga̱ Evá, ga̱a ne̱ quirii Diose̱ man ro̱j soꞌ rej sa̱ꞌ cuꞌna̱j Edén a. Cachén doj, ga̱a ne̱ nariꞌ Evá neꞌej, ne̱ cuchruj noꞌ ꞌo̱ neꞌej sno̱ꞌo, ne̱ Caín cuꞌna̱j soꞌ, quiꞌyaj ro̱j soꞌ a. Ga̱a ne̱ cachén doj, ga̱a ne̱ nariꞌ uún Evá neꞌej, ne̱ cuchruj noꞌ ꞌó neꞌej sno̱ꞌo uún, ne̱ Abel cuꞌna̱j soꞌ, quiꞌyaj Adán ga̱ Evá a. Síj, ga̱a ne̱ cuchruj Evá queꞌe̱e̱ ndoꞌo doj neꞌej sno̱ꞌo do̱ꞌ, neꞌej cha̱na̱ do̱ꞌ uún a. Ne̱ ga̱a cachij Abel, ne̱ guun soꞌ síí cata̱ matzinj a. Ne̱ ga̱a cachij Caín, ne̱ guun soꞌ síí uno naa̱ a. Ne̱ tucuꞌyón Adán rihaan taꞌníí soꞌ cheꞌé suun rque̱ rasu̱u̱n gue̱e̱ rihaan Diose̱, cheꞌé rej cara̱a̱ gue̱e̱ nij soꞌ rihaan Diose̱ a. ꞌO̱ güii me se guun rá Caín ga̱ Abel rque̱ ro̱j soꞌ rasu̱u̱n sa̱ꞌ rihaan Diose̱, ne̱ rqué Caín chruj do̱ꞌ, ꞌnúú do̱ꞌ, se quirii soꞌ xnaa̱ soꞌ rihaan Diose̱ a. Ne̱ Abel roꞌ, ticaviꞌ soꞌ ꞌo̱ matzinj leꞌe̱j rqué soꞌ rihaan Diose̱ a. Ga̱a ne̱ caranꞌ rá Diose̱ niꞌya̱j Diose̱ rasu̱u̱n rqué Abel rihaan soꞌ, tza̱j ne̱ ne cara̱nꞌ rá Diose̱ niꞌya̱j Diose̱ rasu̱u̱n rqué Caín rihaan soꞌ a̱ maꞌ. Ga̱a ne̱ caꞌmaan ndoꞌo rá Caín, ne̱ cheꞌé dan cataj Diose̱ rihaan Caín se vaa: “Taj me cheꞌé caꞌma̱an rá so̱ꞌ maꞌ. Veꞌé qui̱ꞌyáá so̱ꞌ, ga̱a ne̱ gu̱un niha̱ꞌ rá ꞌu̱nj ni̱ꞌyaj ꞌu̱nj mán so̱ꞌ á. Tza̱j ne̱ sese se̱ quiꞌyaj sa̱ꞌ so̱ꞌ, ne̱ quiꞌya̱j canaán chrej chiꞌi̱i̱ mán so̱ꞌ ado̱nj”, taj Diose̱ rihaan Caín a. Tza̱j veé dan caꞌmaan rá Caín niꞌya̱j soꞌ man tinúú soꞌ Abel, ne̱ guun rá Caín ticavi̱ꞌ soꞌ man Abel a. Ga̱a ne̱ ga̱a va̱j ro̱j soꞌ rej tacaan, ne̱ nacúún Caín man Abel a. Ga̱a ne̱ goꞌ ndoꞌo Caín man tinúú soꞌ Abel nda̱a se caviꞌ Abel a. Ne̱ ne cara̱nꞌ rá Diose̱ niꞌya̱j Diose̱ da̱j quiꞌyaj Caín, ne̱ caꞌmii Diose̱ rihaan Caín a. “Me rej va̱j tinúú so̱ꞌ ga̱”, taj Diose̱, xnáꞌanj Diose̱ man Caín a. Ga̱a ne̱ caꞌmii ne̱ Caín rihaan Diose̱, cataj soꞌ: “Ne neꞌenj me rej va̱j soꞌ a̱ maꞌ. ꞌO̱ se nuveé si̱j tumé man soꞌ mej maꞌ”, taj Caín rihaan Diose̱ a. Tza̱j ne̱ cataj Diose̱ rihaan Caín: “Chiꞌi̱i̱ ndoꞌo quiꞌyáá so̱ꞌ á. A̱j neꞌenj se vaa ticavíꞌ so̱ꞌ man tinúú so̱ꞌ á. Cheꞌé dan quira̱nꞌ ndoꞌo so̱ꞌ sayuun, ne̱ se̱ cavii sa̱ꞌ xnáá so̱ꞌ, ne̱ ga̱nꞌ uxrá caꞌa̱nj so̱ꞌ nano̱ꞌ so̱ꞌ rej ca̱yáán so̱ꞌ á”, taj Diose̱ rihaan Caín a. Ga̱a ne̱ naxuun Caín man soꞌ rihaan Diose̱, ne̱ caꞌanj soꞌ cayáán soꞌ yoꞌó yoꞌóó cuꞌna̱j Nod, ne̱ Nod me raj cata̱a chéé rmaꞌa̱n a. Ne̱ rej yoꞌ me se cuchruj Caín ꞌo̱ chumanꞌ, ne̱ ase vaa se‑chuvi̱i taꞌníí soꞌ síí cuꞌna̱j Enoc, da̱nj vaa tucuꞌnáj Caín chumanꞌ yoꞌ a. Ne̱ ꞌo̱ taꞌníí taꞌnij siꞌno̱ Caín me síí cuꞌna̱j Jubal, ne̱ síí achráá yaꞌánj do̱ꞌ, chruun aꞌyánj do̱ꞌ, asino ya̱a̱n me soꞌ a. Ne̱ vaa ꞌo̱ tinúú caꞌa̱a̱n Jubal, ne̱ soꞌ me síí titaa agaꞌ a. Ne̱ ꞌó taꞌníí Adán ga̱ Evá me xnii cuꞌna̱j Set a. Síj 500 yoꞌ ta̱ꞌ asuun, ne̱ caꞌngaa ꞌó taꞌníí taꞌnij siꞌno̱ Set cuꞌna̱j Enoc a. Ne̱ síí cuꞌna̱j Enoc me síí cuno sa̱ꞌ rihaan Diose̱, ne̱ cheꞌé se ꞌo̱ cuno soꞌ rihaan Diose̱, ne̱ cheꞌé dan ne cavi̱ꞌ soꞌ, tana̱nj nacaj Diose̱ man soꞌ, tacavii Diose̱ man soꞌ rej xta̱ꞌ rej nicu̱nꞌ Diose̱ a. Ne̱ dió yoꞌ me se nuvi̱i niga̱nꞌ quiꞌyaj ndoꞌo yuvii̱ ma̱n rihaan caxra̱ꞌ chumii̱ se chiꞌi̱i̱ rihaan Diose̱ a.